Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ya. Anu, ada tu nama kerja nak orang. Ya, kutu. Ini kan beda kan dulu, iya, pun bisa sama. Nah, boleh, boleh dia makan, aku tidak meninggal. Tapi kurang aku. Sambil pelengin gitu, kan. Maka aku tunah ndai. Susun lucu lah. Ya, gitu, selipi. Itu rusak tu anu, ketupat, anu, tunjung nyahu, susun lucu, nah, jaka bisa ngomong tu. Itu, melai. Nah, hijau aja tau. Yo. Itu ketupat sungkup. Narai-narai ngau tau manjadi sukup kata bau tuh. Yo. Sukup ka sambawa. Pambawa kare yo, pambawa kare duit uang, bawa rajaki. Are tengah belah hana dua apa kasakula au. Yo, bara kertas ka bawa kita sarati au. Jadi sama. Gitu. 700 sampai 7. Yo. Baja buat apa muka liong? Kurang lagi 5.000. Kakek tokoh we tuh, tokoh. Senyum-senyum ya tuh. Amin. Oh, acaranya. Ya, gas, di acara Tiwah, gas, yang tanggal 4, gas.